Ribuan jemaah haul ke-19 Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sekumpul tahun 2024 nang datang dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan wan sekitarnya. Sebelum sampai di area haul, pengendara roda dua hingga empat sudah disambut dengan ratusan relawan nang membagi-bagikan makanan wan minuman hingga bahan bakar. Ribuan jamaah haul ke-19 Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sekumpul tahun 2024 nang datang dari berbagai daerah di Kalimantan Selatan wan sekitarnya terus memadati kawasan ruas Jalan Ahmad Yani hingga jelang tengah hari Minggu, 14 Januari 2024. Sebelum sampai di area haul nang dipusatkan di Musola Ar-Raudah Sekumpul Martapura, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan, pengendara roda dua hingga empat ini sudah disambut dengan ratusan relawan nang membagi-bagikan makanan wan minuman hingga bahan bakar. Salah satunya adalah bubuhan relawan nang tergabung di BPK Pancar Banjarmasin nang turut membantu jamaah dengan mendirikan posko nang membagikan bahan bakar jenis Pertalite bagi pengendara roda dua. Jamaah pun antri satu per satu untuk memenuhi tangki kendaraannya nang siap diisi Pertalite oleh relawan BPK Pancar Banjarmasin. Ketua BPK Pancar Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah ditakuani Prima TV, memadahkan kegiatan membagi-bagikan makanan wan minuman serta bahan bakar jenis Pertalite gasan kendaraan roda dua ini sudah dilakukan di kegiatan haul Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani atau Abah Guru Sekumpul di tahun-tahun sebelumnya. Di haul ke-19 Abah Guru Sekumpul tahun 2024 ini, ujar Muhammad Faisal Haryadi, ditargetkan pengguna roda dua nang akan diisikan bahan bakar jenis Pertalite adalah sebanyak 1.500 buah kendaraan. Pak, hari ini gin Pancar melakukan kegiatan apa, Pak, di haul ini, Pak? Jadi alhamdulillah kawan-kawan Pancar ini Rescue Banjarmasin gabung beberapa PMK melakukan bakti sosial dalam rangka menyambut kedatangan Abah Guru Sekumpul haul ke-19 ini. Seperti kegiatan rutin kita membagikan Pertalite, kemudian membagikan makan, minum, dan lain sebagainya untuk rest area. Oke. Seberapa banyak, Pak, masing-masing kendaraan, Pak? Jadi kita target 1.500 kendaraan dengan 1,5 liter satu kendaraan. Apa harapan, Pak, pada, anu, jamaah ini, Pak, di jalan nanti? Mudah-mudahan jamaah bisa tertib lah sampai ke tujuan, mungkin selamat sampai ke balik ke Demi keselamatan bersama, Muhammad Faisal Haryadi pun meminta bubuhan pengendara untuk berhati-hati wan tertib di jalan, supaya sampai ke tempat tujuan wan bulik kembali ke rumah dalam keadaan sehat.